Nochtin tokniwa non amo nikan kate, tekipanotoke itech okse altepetl. Nomejuan tzitzintej pues onmowikakej, onyahkej. Niktemoua kenimej kuali se monemitis ipan nin tlaltikpak. Para nochtin tzitzintej ne nikneki nekan nimechtlajpalos. Iwa xmatika amo nikate nimoselti. Tehwan non nikan tikatej igual, tehwan tikmatij ke nomejuan walewa keman tlajyowij. Tehwan nika tlahtlaniliaj toTajtzin, tonantzin ma nimechpalewi. Nomejuan moneki nixmatika, yala iwa yawiptla opanok tlan itoka Antorcha Guadalupana. Nin Antorcha Guadalupana ya panowa nika Tehuacán, amo itech nin altepetl Chilac, altepetl Tehuacán panowa, chikome xiwitl yopanok. Kijtosneki ke tonantzin ipan nowian, tonantzin Teocuautlaxope, techseitilia nomejuan tzitzintej non ompa katej, tlan itoka Estados Unidos iwa tehwan itech nin altepetl, pues san seka tiknimej, san seka tiknimej, san wel oksekimej techxeloa, pero xmatika ke amo onkatej moselti, katej tehwan, iwa kajki noijki nekan tonantzin Teocuautlaxope. Tehwan nika axka tikpia nin ilwitl, kemi se tochilwitl, xmatika noijki ke nomejuan tzitzintej non wehka antekipanotoke, amo xpoloka tlan tehwan toaxka. Xkixmatika, xmotlapowika okse tlajtoli, pero amo xkilkauaka kanin ontlakatkej, kanin onmoskaltijkej. Iwa tehwan pues nika semijkak tekipanotoskej por nomejuan tzitzintej.